Eng kali ga jadi ho taung weki dite. Paka nai ca anggit. Tuka ca leleng ngasang. Kudut hia Kos tai letang temba. Latang te keng. Atau gesar dite musi mai kamping ema ata teketan. Hitu apa te hitu ge ema? Cala bo rei dana. Cala manga goet. Goet du cekeng kapu acara teti tangkal ko wuat wai apa? Iya. Misalnya, co keta kira-kira acara kapun, misalnya pas acara lonto cama, one bongkok bate lonto, kudut wuat wai. Misalnya wuat wai hia, ai rame atau wuat apa ho ga. Tombo aku ta hia ciri apa ba, letang temba laro jaong. Kudut lonto ciri DPR ho pa, ai rame ho walen. Cala manga co biasan kari situ, kari-kari goet du ting apa, ting tombo, misalnya sebagai ata cako laing. Iya. Ya, ata ita daku kan, sebelum ata cau manuk kan, manga ata tugas hiot ngo kut kapu neteng-neteng. Ata pisa, ata perlu karin neteng. Ya, gitu. Co cara kapun, ce te kapu laring cain, kemudian te kapu du turun cuma, agu co mungkin cara wale, mungkin manga agu situ. Hitu te mungkin perlu bae le asekae. Iya. Gitu. Jadi ai gitu lite, aya, misalnya, ne wuat wai, iya, atau selek. Misalnya, neho tombo dite bo ga, kudut jadi DPR, sio bo lite. Ciri letang temba, laro jaong. Laro jaong sanggen ngasang reweng de ngasang asekae, musi mai lite. Iya, iya. Jadi, ya, misalnya tong lite ga. Ai kan mungkin memang one beo. Jadi sehingga tombo de tong le ngasang ema ata lonto bongkok. Jadi caun landu, one golo tara lonto atau beo bate apa ya, bate kaeng. Jadi tombo wa mai manan lite. Iyo. Jadi hitu keta. Jadi ho taung sanggen weki dite. Ngata ngasang eman, ngasang anak, ngasang asekae, hitu koles ngasang toa. Ai mangan kengkal weki dite ho. Kudut selek atau mengkek, latang te ngasang anak atau ngasang po asekae dite. Kudut jengkeng one apa ya, one DPR. Jengkeng one hitu sa, ko situ? Iyo. Kut jengkeng. Kudut jengkeng one DPR ngasang. Kudut letang temba, sanggen reweng dite ngasang asekae, musi mai apa ya, musi mai beo. Jadi ya, neho reweng dami ngasang eman, kamping ngasang anak sa, anak sua, lonto golo, kaeng beo ngasang. Jadi ya, ai mai kereng ho, kabe suara. Latang te kudut cai olon diha lonto one DPR hitu ngasang. Landing neho taen kali ga jadi ho taung weki dite. Paka nai ca anggit. Tuka ca leleng ngasang. Kudut hia Kos tai letang temba. Latang te keng. Atau gesar dite musi mai kamping ema ata teketan ne. Aya, hitu kat. Oh, hitu, iyo, cako umum hitu. Iyo. Wewa, iyo, wewa du laring cain bo hitu, mai. Co kira-kira walen le, le ata apa gitu? Le ata imbi kut walen. Kira-kira co goet namanya wale. Ah, walen, bo kan, tae te. Aya, aya, ata hitu poli, lanti poli to ngobe, ini tong apa? Co liha kira-kira walen, manga kapun gitu. Aya, kapu bo pertama hia sebenarn lite. Jadi ya landing ya, neho bo lite ga jadi ya. Wewa. Wewa kat. Wewa bo, kat. Wewa kat bo. Aya, eme olong kapu bo, jadi ya, eme neho taen ga jadi ya, wale de liha te. Jadi ya, ai mai daku, latang te kamping ite ngasang asekae. Oh, kapu kereng jengkeng hia bo. Oh, ya, gitu lite. Ai mai daku. Mangan ngasang harap bara ho pitoni aku. Harap. Ping. Harap bara ho pitoni. Harap bara? Heeh. Kudut nai ca anggit, tuka ca leleng ngasang. Kudut molor ngasang tae. Latang te jengken aku, one DPR ho. Jadi neho ite kali ga paka ya neka manga tu ngasang mbehar nggerpeang ne. Neka manga mbehar. Mbehar nggerpeang. Paka nai ca hitu apa? Reweng atau suara. Hitu, hitu reweng walen liha. Iyo, iyo. Latang kraeng hio bo kan gitu. Dua, ata perlu pecing bae le ite, ema. Dua, apa ngasang? Kan manga ata mai saksi wuat hia, kan pake manuk ko co ne acara hitu kole, wuat wai. Ah, wuat wai ya. Wuat wai ya, pake manuk. Mengkek selek kut apa ciri apa hitu pa. Misalnya, one mai golo tara lonto misalnya. Misalnya katakanlah, ce one beo ho misalnya. Manga asekae memang, memang te ata jengkeng, wuat le manuk. Wuat manuk. Pande. Co walen le asekae ata saksi cama laing. Maksud ge, neho walen disel te ga. Jadi, aya bo mai manan wale de ngasang asekae lonto golo kaeng beo to. Iyo. Ah, neho damin kali ge. Pokokn gitu reweng dite ngasang apa. Ngasang ema, ata tua nipun ngasang. Pang olo ngaung musi, iyo, lonto golo kaeng beo. Toe ta ami kat nai woleng ngasang. Pokokn gitu reweng dite, ai. Setuju taung kole, oh, alang gitu. Toe manga goet khusus, goet seta apa ngasang, durit-durit siop. Toe manga, gitu. Baik, ya, ema. Terima kasih banyak. Jadi, luar biasa bo latang te apa ngasang ici nai dite reweng cegewek dite. Kut kandit one nai koe sangged ami. Agu tuduk one pucus. Cewen keta sangged ite asekae one temu tana ata porong acara ho. Wali di'a, ema, wali di'a. Iya.